Eiye sabe agar gille honna honna no dege ye so. Ibe olode ekko urgobola sap. Ekko beng gilette. Bengo tattun biret dangor hintu. Sappo sele hintu telli angul para. Telli angul para. Hintu bengo sele bujummo. Iye, ikku hintu full gilibo. Pireye ikku, gilokkoi. Gilok, gilok, akkol gilok. Ne? Ikku gili purebo goi iye so. Umau, ai be hengeri gilibo te. E tena. Ui so. Seta, seta hengeri gili. Tor bondu dai. Bondu ode tor. Ei. Tara na udibo do. E lamma noi sappo ibe, ibe bile urgobola sap. Uyu. Bej nei ar gili pure do. Bej nei ar puro pulle hintu iye bo iye. Gili purello ekka guri bagi agede. Somma tun bej gilli o. E giler, giler. Bej nei ar gili pure do. Tara mungsa on do gili uloyo, agar gili uloi mungsa on do. Giler, giler hintu. Te hintu manuj no dorai de ai, iye so hudukkun manuj agon iyot. Otoso manuj agon, to no dorai te. Iye. Iye so. Honna akkol dekke de bauj? Ui, Orione akkol dekke de iye so. Ikko noi, ikko noi, tare no maccho. Aha, no de oni tui. Ejo akar boyo te hei no pure hoto agoje sibe docche hebatte yo. Hoto agoje docche te iye so. Ei lamma noi iye, iyottun durine jeye de. Iye ni. Iye. Tebakke tara salanot sob. Hakke gili hure o bej nei ar. Oi. Te dor, te to bundu kono maro. Kara hattun de ang mui tomare iye. Sibala sigi no bo. Nana thai bela do muri bo do no le. O sa tu turgili hure. Bujummo ai. Thalakke ta bujummo. Giler, giler. Ei, ei so. Akkol gilok, gilok sap. Eiye phul ekka uri bagi agede aro. Ekka uri bagi agede gili pure bari. Uyu. Puro bej nei ar gili purebar de. Honna na no dege sabe agar gille ba sabe je kuno tarar je jem pai han. Iye. Pulle hintu biret oye iye. Se doba bo obode ayo pulle de. Honna na sabo doba no dege. Iye so ite theng doge gilibo goi pul. Sei dago tumi. Pottumo ye gilero ni? He? Eiye ta ittun durine, iyot docche de ai ye iyot. Ittun durine lamma puro hintu sappo. Eiye. Ei jaga bana ugure, uguredittun duri age te, toledi iyen alga ugutte aide, aide. Iye so. Iye. Gili pure goi, bana tenga nai goi de aro. Ekka uri ai goi de. Gili pureye, almost gili pureye. Aro tengan ekka guri bagi agey de bengor. Sittumo beng gilette. Iyot guri so. Iye beng nei ar gili, ikko gili purebabo. Uyo do, dobabo phul phulle udi ai. Gotonabo phul phulle ikko tar. Hi gocche akkol, bengot docche do docche, duri duro hi nang hoide te. Sibere mari felli. Se mon goda hi nang hoide tuguriyen tole felei de je bengot. Ui, giler giler. Ben lo, nei lo, ari. Prai gili purei. Wah, thik se guri giler iye so. Ekku hintu duriyo paribo de ai tare. Hitte duriyo paribo hongor. Ate hono hudibero bone do tare ikkunu. Ai ni thengani iye so bengore jot dulo dulo guri age. Ei lamma oye thengani. Haribo de. Puro lamma oye, bengo giler giler. Ikko dang ariyo duri haribo. Hintu ikko guri no haribo. Te iye so honna na beng, sabe beng gille honna na no dege, iye tomare degelung. Jai hok, video bo henjan pela, gom pela ne no pela. Te ekka comment guri janeba de ai. Ibe ole hintu gecche gecche iye sap ai de, urgobola sap. Igun uron ne ai. Iye ne ar, ekka guri thengani ai de, gili pureye iye. Ne ar. Full gili pureye.